Halo basudara samua, tabea. Video ini video kelanjutan dari dua video sebelumnya bertopik permission sebuah direktori. Di video sebelumnya katong su blajar bagaimana caranya katong bisa baca informasi permission lewat terminal. Nah, di video ini beta mau share bagaimana caranya katong bisa rubah informasi permission ini juga lewat terminal, ya. Beta akan buka dua terminal saat ini. Seperti biasa, beta akan bikin satu folder namanya tutorial. Ya. Dan kalau mau katong tampilkan informasi permission dari folder ini, katong bisa pakai perintah seperti ini. Ya, ini adalah permission dari folder tutorial. Oke. Beta akan kembali pake script izin dir yang beta su bikin supaya katorang bisa tampilkan informasi permission dari direktori tutorial ini dengan lebih besar. Oh iya, yang satu ini cuma kode yang beta bikin supaya permission ini seng horizontal seperti ini, tapi dia akan vertikal. Oke. Sudah, jadi basudara dong bisa lihat kalau apa yang basudara lihat di sini sama persis dengan apa yang basudara dong lihat di sini, ya. Bagi basudara yang baru pertama kali lihat beta video seri tentang belajar Linux, terutama topik permission, dan belum terlalu mengerti tentang apa itu permission, artinya apa, beta sarankan untuk basudara dong lihat beta punya dua video sebelumnya, ya, biar lebih mantap lai ikuti seri yang saat ini beta lagi jelaskan. Oke, sekarang beta akan coba rubah informasi ini. Katong pakai perintah namanya chmod, ya. Chmod itu apa? Katong bisa kasih perintah man chmod gitu, ya. Saudara bisa lihat di sini chmod itu artinya change file mode bits. Banyak sekali penjelasannya. Ya. Basudara dong, kalau ada waktu mau tahu lebih detail apa yang bisa katong bikin dengan perintah chmod, basudara dong bisa baca-baca di manual ini. Katong langsung praktik saja, ya. Oke, sekarang beta akan kasih perintah chmod plus X. Nah, kalau misalkan basudara dong sudah pernah bikin script, beta yakin perintah ini su seng asing lagi par basudara dong. Arti plus X di sini artinya katorang mau tambahkan informasi execute, ya, yang X ini ke semua ketiga bagian ini. Jadi ke owner, ke group, dan juga ke other, ya. Karena di sini basudara dong su lihat katong su punya X, beta seng akan pake plus X, tapi beta akan pake minus X. Lalu diikuti dengan nama direktori. Nah, di sini sudah berubah, ya. Oke, sekarang kalau misalkan katong mau hilangkan ini, sama persis dengan di atas, tinggal minus W. Kalau mau hilangkan semua R, tinggal minus R. Oke. Sekarang bagaimana caranya kalau katong mau cuma kasih izin R ke owner, ya? Katong bisa kasih perintah seperti ini. U sama dengan R. Nah, begitu. Kalau misalkan untuk owner ini katong mau kasih R dan X, caranya bagaimana? Sama persis dengan ini, katong cuma tinggal U X, ya. U sama dengan RX. Nah, begitu. Sekarang kalau misalkan katong mau kasih juga informasi ke grup yang ini, yang ini ya. Katong kasih permission R misalkan, bisa pakai chmod G sama dengan R tutorial. Ya, dan untuk yang other katong pakai O. Ya, sudah ya. Sekarang kalau misalkan katong pengen reset, katong pengen hilangkan semua permission dari direktori tutorial untuk semuanya ini, katong bisa kasih perintah gini, chmod O atau bisa UGO atau OGU, bebas, sama saja. Jadi dia punya urut-urutan seng penting. Katong sama dengan kasih minus. Itu artinya katong hapus semua informasi permission dari owner, group, dan other. Terus tutorial. Oke. Ya, sekarang beta kasih lagi permission untuk owner R dan X. Oke. Nah, sekarang kalau misalkan sampai di sini, oh, ternyata tadi maksud beta, beta mau kasih sebenarnya RWX, tapi anggap saja beta salah ketik ya. Nah, kalau misalkan mau bikin jadi RWX, katong kan sebenarnya bisa bikin begini ya. O sama dengan RWX bisa, atau XWR juga boleh, urut-urutan seng penting ya. Atau bisa cukup begini. Untuk U, katong tambah W saja, karena katong butuh W. Nah, begitu. Lalu misalkan bagaimana caranya, misalkan katorang mau pakai format yang kayak gini ya, untuk rubah informasi grup dan other. Bisa pakai gini, chmod misalkan untuk yang grup beta kasih RWX, sementara yang other beta kasih RX saja ya. Caranya gini, G plus RWX, koma, other plus RX gitu. Terus diikuti dengan nama direktori, nama folder. Salah ketik. Ya, begitu. Beta rasa cukup jelas apa yang beta share di sini. Oh iya, mungkin ada satu lagi. Ini kan katong masih bahas tentang pakai tanda tambah ya, tanda plus. Misalkan kalau mau katong kasih hilangkan juga bisa, sama persis kayak itu. Misalkan beta mau hilangkan yang grup, beta mau hilangkan yang W, sama. Tinggal untuk grup minus W tutorial. Ya, gitu. Jadi plus sama minus, plus artinya katong tambahkan, minus artinya katong kurangkan. Ya. Beta rasa begitu dolo seri kali ini. Beta harap apa yang beta share deng basudara ini bisa jadi manfaat for basudara dong, untuk lebih tahu lagi bagaimana cara pake Linux. Dangke lai su nonton, dan sampe baku dapa lai di video selanjutnya. Amato.